Depe maksud, mar memang Ola, coba ngana lia tu di orang-orang luar negeri dang, ta lia, memang dorang so biasakan ternyata tu deteksi dini. Belum, tu gunung belum meletus, dorang so tahu bahwa itu gunung akan meletus bulan Januari. To, dorang so tahu dari bulan Desember. Di bulan Desember dong so bekeng depe cara pencegahan. Akhirnya, apa, Januari ndak jadi meletus tu gunung. Oke lah. Ah, bagitu no Ola, deteksi dini. Masalahnya sekarang, Syul, walaupun ngana bilang torang harus periksa secepat mungkin. Iyo. Dong bilang dini, to? Sebelum terlanjur, iyo, sebelum terjadi kejadian, mencegah selalu lebih baik. Ah, begitu. Mar lengkali bagini, kang. Ah, sampe di puskesmas atau pa dokter torang mo mangada, jaga bilang, dokter tanya, "Da saki apa, kang? Iyo. Pengeluhan apa, kang?" Iyo. Makanya kan kembali lagi, bagini, iyo, dokter, kan ada pemeriksaan gratis, berarti kan torang boleh suka-suka torang dang, maksudnya, iyo, mo bapriksa, cek darah, kolesterol, gula, dan lain sebagainya. Iyo, to? Mar kita kwa kalau pa torang pe lingkungan sana kwa, memang rutin jaga bapriksa di posyandu. Jadi tu posyandu itu bukan cuma adik-adik bayi, bukan cuma ibu-ibu hamil, lansia, to, orang-orang, dewasa, anak-anak, gratis itu, Ola. Oh, itu no berarti. Jadi, tapi sebenarnya untuk torang pe, mar jangan lupa katu tong ingatkan torang pe pendengar, netizen, pemirsa, ada yang mau kasih tanggapan, komentar tentang pemeriksaan gratis ini. Deng kata ini, imunisasi. Bulan imunisasi. Bulan imunisasi. To, ada ngoni pe saran for pihak-pihak terkait, to, ngoni boleh WA, SMS di 085342400928. Ulang, eh, 085342400928. Nanti tolong tulis jo di bawah depe nomor WA, nomor telepon, for torang pe pendengar, pemirsa mo kase komentar, atau boleh juga di komentarnya di Facebook to, dengan di YouTube. Sementara ada, apa kata tu, streaming, kang, bagitu. Jadi bagitu, dang. Jadi torang katu jang kasiang bapikir bagini, kang. Oh, karena pemeriksaan gratis, iko langsung pigi jo, kang, ka sana mo bapriksa, dang. Tetapi kan kadang torang bilang, "Mene, doh, nyanda kwa bagejala." Iyo. Biasa kan orang bapikir bagini, kalo ada gejala, baru dapa tau depe panyaki. Karna sama deng tu lalu katu, kwa rupa pernah katu kita bawa ta pe anak ka rumah saki to. Dong pe bicara cuma bagini, "Oh, Bu, so priksa katu, so kop apa samua," kong bilang, "Ya, Bu, ini kwa cuma virus." Padahal blum priksa lab, blum priksa segala rupa darah dan lainnya, cuma kop-kop jo ka sana, iko bilang, "Oh, ini kwa, Bu, virus da bajalang." Oh, iyo. Lengkali kwa dia pe hasil analisa, lengkali juga ndak semua juga berdasarkan pemeriksaan. Ada jo, ada le, Ola, cuma berdasarkan pengalaman. To, makanya itu no, tanpa dong priksa dong lia, "Oh, karena kemarin dang ada orang dengan gejala yang sama, virus." Pas ngana pe anak maso gejala yang sama, tanpa dorang ambe darah, dong so bilang, "Oh, virus," karena so pengalaman dari kasus yang dorang so pernah priksa bagitu. Ini yang mau jadi masalah, Syul. Ngana bilang to, jangan nanti mo tunggu so saki, so anfal, baru mo dapa tau depe, baru mo deteksi depe panyaki. Iyo. Jadi jauh-jauh hari sebelum dang terlanjur jadi atau mo kejadian, kong torang mo pi bapriksa, apakah dong pe penanganan seperti itu? Iko langsung bilang bagini, "Mari, Bu, mo priksa lab, Ibu pe darah, Ibu pe kolesterol, Ibu pe asam urat," apakah akan begitu? Oh, nanti torang dengar. Makanya no, Ola, kita ini mo pigi ka puskesmas. Mo lia no? Mo lia dang bagimana depe pemeriksaan gratis ini cuma sampe di ukur darah, tensi, ukur berat badan, atau sampe di boleh mo ambe, atau konsultasi, atau boleh mo sampe diperiksa dalam, mendalam, kayak mo ambe darah, ronsen, to. Nah, ini, tapi Ola, yang beredar ini bahwa pemeriksaan gratis ini, pemeriksaan kesehatan ini, di dalamnya so pengukuran tinggi badan, berat badan, tekanan darah, gula. Ini yang umum-umum. Kong dorang le mo priksa, mo pi puskesmas atau rumah sakit, iyo, pe maso jo dong langsung suruh ukur. Kong dorang mo priksa mata, jang sampe ngana so mata keranjang, Ah, mata rupa ngana pe duitan. Mata, nah, rupa ini kita no maso berarti, kang. maso ngana ini mata duitan, mata keranjang. Baru periksa talinga. Lengkali kan so nya ja badengar ngana, Ola, kalau ta ja pangge. Apalagi Om Ami kurang ja babataria di belakang. Ola, Ola. Ngana perlu baperiksa ngana pe talinga itu. Rupa Kita kok, ada masalah ngana pe kalau talinga kok dia itu ba fluid, kong ba fluid, dong bilang ba fluid Cina, ba fluid bagus. Ah, ta dapa dengar itu. Oh. Mar kalau cuma babapangge nama, Iyo, pa. Yo, nyanda. Baru dorang pemeriksaan gigi, pemeriksaan kesehatan mulut. Baru juga untuk anak-anak dorang periksa tumbuh kembang anak. To, baru untuk penyakit-penyakit tertentu itu katu, Ola, memang ada screening, screening untuk penyakit tertentu tergantung kelompok usia. Ah, kalau deteksi dini kanker, itu dia dengan juga penyakit terkait usia lanjut, itu juga ada screening tertentu. Dong lia usia dang, atau dong lia parampuang. Oh, ibu so pernah cek, tes apa itu dong bilang pap smear. Pap smear. So pernah tes payudara. Biasa dorang akan mau fasilitasi itu. Jadi ndak semua juga. Kalau katu dong lia depe resikonya terlalu besar, paling cuma tes yang umum-umum. Kemudian pemeriksaan kesehatan lainnya ini disesuaikan dengan kebutuhan. Kalau katu misalnya kita datang to, "Dokter, kita mau baperiksa kesehatan," dong periksa kan umum-umum dulu to. Kong kage-kage kita bilang bagini, "Dok, mar kita kok akhir-akhir ini rupa kita pe dada rupa ja basaki." Otomatis dorang akan baperiksa, akan periksa lebih lanjut. Iyo. Merujuk itu atau memang mau periksa di situ sih? Paling dorang Mau rujuk, ibu musti mo ronsen dulu, mau apa. Tapi intinya depe jalur kesehatan dorang so mo ator akang bagus-bagus bagitu. dang. Oh. Jadi kalau misalnya ngoni ada keluhan apa, jang babadiam. Iyo. Perlu ngoni kasih tahu juga apa, pemeriksa. Yang ini pemeriksaan kesehatan gratis kwa, Ola, di semua puskesmas. Masalahnya begini, kang. Ya, mar jangan lupa bawa Ini KTP. Ini kan di puskesmas, toh? Ya, maksudnya jangan sampai dang serta torang katu mo bapriksa bagitu. Mo bapriksa bagitu, iyo, ya jangan kasiang kong kurang mo bilang bagini. Aduh, Bu, torang kok pe alat sini nyanda lengkap. Torang kok pe dokter, napa cuma kok dokter bagini? Itu biasa no, itu kan di kota-kota besar kali torang jadi dengar. Mar ada dan tu bagitu masalahnya, kan. Syul, dang, torang pe keinginan untuk mo bapriksa itu langsung so nimau. Karena apa? Ada pengalaman-pengalaman, baru tarik mo ba ambe nomor, so antri sampe berjam-jam. Bagitu no, Ola. Baru torang mo dapa pangge ko mo baku tanya sampe deng jam-jam. Jadi, sengkali kita jaga lewat di puskesmas, ada torang pe puskesmas kan tu di lorong, tu dalam lorong. Jadi, sengkali kita lia, sampe do eso tengah hari tua semua, iya, belum habis-habis tu orang ada bapriksa. Itulah, Ola, kan ada dua jalur, to, jalur umum dan jalur BPJS. Nah, biasanya kata dong bilang, karena memang kata BPJS de pe peserta kan ribuan, to, Ola. Oh, itu. Ya, maksudnya jadi, katu tapi kalau nggak kata rupa ngana mau langsung-langsung, ya pakai jalur umum jo, no. Iyo, mar maksudnya ini kan depe cerita kwa, Syul, ini kan gratis to. Itu le. Berarti kan nyanda ada depe penghalang ngana dari BPJS atau ngana pemeriksa, Ola, umum atau pemeriksa di mana pun khusus. Yang namanya gratis. Coba ngana pe kantin ngana tulis, makan gratis. Langsung lari kalau sampai orang sana. Di bawa-bawa sini mau naik semua kemari, namanya gratis, bagitu. Iyo, memang maksudnya karena masyarakat punya keinginan, karena ada kasih informasi itu gratis dang. Cuma yang lengkali kan tu dia bikin kecewa apa masyarakat, Syul. Pigi ke sana, Ya, banyak depe persyaratan. Iya, mesti bagitu, lengkali kata torang, Ola. Mesti bola-bale rumah, ih, maka mesti mo dari bawa itu. Mana KTP? Ih, mesti dari no, Ola. Wilayah mana ngana? Ih, kong kiapa, Ola, ngana so di jangan sini. Pandang enteng itu administrasi. To, kalau ngana pi ka puskesmas, memang wajib ngana mesti bawa identitas diri. Jangankan ka puskesmas, ngana mau pigi di 45, ngana mesti bawa identitas diri. Karena minta-minta di tengah jalan ada apa-apa, to. Kong falau Ah, ke falau. Sana. Orang katu mau, orang yang tolong pa ngana mau bilang pa sapa kalau dong nintau ngana pe nama, alamat dan siapa-siapa. Iyo, no, memang katu bagitu, Syul, dang. Mar maksudnya katu lengkali dang katu torang kalau su di sana, sebenarnya kok bagitu, iko tempel jo ka sana di dinding. To, di kaca ka sana kase penyampaian bahwa depe persyaratan mau datang kamari bagini-bagini. Ah, biasa ada, Ola, ngana nya ja baca itu, aduh, berarti di puskesmas. So luntur sto depe pencatat. Bisa jadi so luntur kan, so nya dapa baca. Cuma memang wajib itu to. Kalau misalnya bagi peserta BPJS, BPJS, KTP. To, kalau misalnya belum ada BPJS, KTP deng doi, no, jangan lupa bawa-bawa doi le di dompet. Jangan cuma bawa kartu samua. Gratis dong, kong ngana mo bilang bawa-bawa doi. Kong biar gratis le, Ola, kalau misalnya ba antri pe lama, kong kita suka makan cendol di muka rumah, di muka puskesmas, tu mas mo kase gratis pa kita, kan nanda. Sebenarnya begini, kang, Syul, sebenarnya kok baperiksa gratis begini, kase akang kok, sadia akang kok sandat air minum. Aduh, malunjak. To? Kalau ada boleh gula-gula, taru akang snack-snack sadiki. Iyo kan, torang katu pe harapan bagitu. Itu pe harapan katu bagitu, no. To, mudah-mudahan katu. Maksudnya itu juga menarik perhatian dari masyarakat. Itu, no. Animo, keinginan, supaya masyarakat bilang, ya memang katu jaga smokol to. Tapi baperiksa kok mo smokol ka sana, jangan bapusing to. Cuma masalahnya langkali mo dudu lama-lama dang, Syul, itu. Dong bilang tu ba antri, tu gratis tu kan lama skali depe proses. Deng Ola dengar-dengar tadi pa Tante Rini, ini cek kesehatan gratis skarang le so maso ka skola-skola. Oh, iyo, coba tanya pa Paska. Paling dorang mo dapa itu, mo dapa pemeriksaan. Eh, kalau so ada pemeriksaan kong Paska belum dapa, berarti Paska le nya maso kelas itu. Siap-siap jo ngana rotang Paska kalau nya maso kelas. Jadi bagitu, Ola. Skarang kata so maso le ka skola-skola, kong bertepatan le, Ola, ini katu bulan imunisasi. Iya to, bagaimana ibu-ibu, tu ade-ade so imunisasi so lengkap atau belum to? Jadi, maksudnya katu kok begini, kang. Pemerintah sebenarnya menghimbau ulang ke masyarakat, termasuk ke kepala-kepala lingkungan, supaya aktifkan kembali tu posyandu di lingkungan. Ih, pa ngoni masih ada dang, Ola. Orang dari dulu sampai sekarang masih ada tu posyandu. Jadi katu kwa tergantung le pemerintah, pemerintah apa kang? Camat terdekat kang. Kong di toa itu selalu kase sampaikan atau di grup masyarakat lingkungan pa torang, so kase tau. Beso ada pemeriksaan kesehatan di keluarga ini. Jadi ada pemeriksaan mata, for samua-samua ada. Jadi lengkap dan jadi memang kalau semua pemeriksaan gratis, so pa torang pe lingkungan so dari lama Itu no, jadi katu tergantung lingkungan. Yang belum ada. Malah mo dapa kacamata gratis. Oh iyo, bagus berarti kang. Nah, bagi lingkungan-lingkungan yang belum ada, ngoni boleh usul no. Untuk masyarakat-masyarakat, usul pa ketua lingkungan. Atau langsung jo pa lura deng camat. Pa, mo usul, kalau misalnya dorang nya dengar, usul jo langsung pa wali kota. Nanti wali kota yang arahkan, so kang. Maksudnya supaya katu. Kan ada nomor to, nomor yang bisa dihubungi to. Selain katu mengatasi supaya nyanda timbul kerumunan di puskesmas, di lingkungan-lingkungan yang dong pe posyandu itu bajalang aktif, ya boleh bakse berbagi bagitu. Itu no. Ah, jadi kembali lagi Ola ke ini bulan imunisasi anak sekolah atau BIAS. Depe kependekan BIAS, bulan imunisasi anak sekolah ini di setiap tahun kata Ola di bulan Agustus deng bulan November. Oh iya. Ah, Agustus ni bulan ini to, deng nanti mo ulang di November. Iyo, ini untuk Kita pe anak Syul pernah no, dulu dang waktu dia ke anak-anak, masih anak ya umur 5 tahun. Ah, dorang ada kase tu imunisasi untuk otak. Jadi dorang suntik itu supaya bilamana kalau torang pe anak kena benturan, kecelakaan, jadi so ada depe ketahanan di otak. Daya tahan, di bagian kepala ada kang. Supaya nyanda cepat dang dong bilang mo pendarahan atau mo apa itu tu di otak. Itu no. Har kita dengar rupa laeng skarang nyanda ada itu no. Tergantung katu Ola, tergantung katu depe persiapan imunisasi. Karena memang Kak Ola, imunisasi ini banyak kok sebenarnya. Cuma depe nama imunisasi. Ini banyak depe tipe-tipe. Ada for imunisasi kan for anak-anak bayi. Ada le for orang tua Ola. Iya ada. Maksudnya dang kalo katu itu lengkap untuk samua, ya lebe bagus katu ada dang samua. Jangan cuma ini bulan ini kage berikut. Nyanda Ola, ini Agustus deng November. Maksudnya nanti depe berikut katu tu orang mo ba imunisasi. Kalo katu dia nda ada waktu imunisasi ini bulan ini dang. Iyo, nanti bulan November no. Lengkali kan ini cuma ada di posyandu. Iyo, posyandu kan. Karna orang mo bapikir mo pi di puskesmas, mo pi baku GP di situ, mo pi bakumpul di situ, kong berlama-lama ini anak-anak paling banya de lansia tu. Iyo, maka dari itu no, pemerintah katu bekeng bukan cuma 1 bulan, 2 bulan di Agustus deng bulan November. Kalo ngoni nda sempat Agustus, ngoni nanti pigi November. Kalo misalnya 2 bulan ini so sadia, kong ngoni le masih nda sempat, nah ngoni pigi jo di swasta no yang, kan imunisasi juga sebenarnya di yang tempat-tempat lain juga ada toh, cuma bayar. Oh, kan sok pemerintah kasih kesempatan gratis kalau ngoni mau. Kalau misalnya selalu ngoni ndak ada waktu, berarti ngoni musti pigi di tempat yang berbayar. Sebenarnya. Masalah itu pemerintah musti mau iko ngoni pe waktu. Sebenarnya Syul begini dang, dong bilang jemput bola. Itu, Dok. Toh? Iya. Petugas dinas kesehatan. Sebenarnya lah rupa torang katu lalu, rupa katu ada yang nimbole setinggal rumah. Iyo, kiapa dang tu rumah orang dorang bawa lari. Begini, maksudnya katu rupa anak katu barewel di rumah, rupa jaga tako suntik deng apa samua. Ada depe petugas-petugas posyandu jaga bajalang di rumah-rumah. Boleh itu no nanti dikomunikasikan kan. Lansia so nimbole katu bajalang. Iyo, nyanda semua katu harus dibawa ke posyandu atau puskesmas. Tergantung katu kondisi. Yang penting katu tu pihak keluarga melapor ke pihak So, itu dinas lagi, no. kesehatan atau apa. Tolong kwa tape orang tua kasihan ta so nimbole mo bawa ke puskesmas. Boleh kwa datang ambe. Biasanya dorang datang langsung periksa langsung di tampa. Jadi maksudnya dang kalau stok ya mar ta dengar kalau kok tu gratis dang soal beras, soal bantuan laeng, duh capat tu orang mo suka. Mar kalau gratis pemeriksaan, kalau dong ja bapikir bagini Syul. Tu waktu, duh, lah. Kita mo ka sana. Iyo, itu no orang Pagi ino, depe jam, baru itu kita nyo mo tu orang pigi pe paya. Puskesmas, kong pe jao, baru tape doi ojek. Itu no. Baru kong kita mo makang di sana. Kong kage sampe sana pe lama lagi. Nanti dorang tunggu kalau dong so anfal langsung bawa ke rumah sakit. Toh nyanda usah ke puskesmas, langsung ke rumah sakit. Mar ICU. Puskesmas sekarang, Syul, so ada rupa rumah sakit. Iyo, iyo. Jadi biar dapat anfal di situ, biar mau melahirkan situ, sekarang puskesmas so ja layani, begitu. Nah, jadi ini Ola, ini jangan lupa itu ibu-ibu yang ada anak yang belum imunisasi, bawa jo, bawa ke posyandu atau tanya di puskesmas terdekat. Puskesmas. Tentang mo imunisasi gratis. Deng untuk anak sekolah biasanya tim kesehatan juga akan datang ke sekolah-sekolah mo imunisasi karena ini depe bulan, Oh, imunisasi bulan vitamin A imunisasi ini. Anak sekolah. Begitu toh. Vitamin A ini. Ah, jadi supaya paham imunisasi ini, imunisasi ini Ola kan untuk meningkatkan kekebalan anak terhadap penyakit-penyakit kayak campak, rubella, ada juga tu penyakit dong bilang difteri, tetanus, kanker serviks juga. Ah, ini penting sekali, kang. Jadi untuk deng ini anak-anak biasanya, Ola, dorang pe sasaran ini anak SD kelas satu sampe deng kelas lima. Oh. Kalau kelas enam mungkin dorang so agak balanut tu, kang. Jadi so, apa? Agak dewasa. Mar kita tau kwa imunisasi ini memang balita ke atas, balita, di atas 5 taong, di atas 5 taong sampe SD, tapi nya sampe kelas enam, kelas lima kata paling tua, kita tadengar-dengar bagitu. Jadi katu tu bagitu, ya, orang tua dang, dong bilang kwa aktif dah. Itu no. Toh, mesti jangan nanti aktif. Mo bilang anak so dapa panas, anak so dapa bagini, baru, duh, kalau boleh kwa ada buku dang, buku. Oh, tanggal Ada, Ola. Begini. Kalau misalnya orang tua mo pi basuntik. Kalau orang tua rajin ke posyandu dong kan ada dapat buku. Iyo, mar yang disayangkan kwa, Syul, tu yang lain dang. Sayang, sayang, tu yang nda mangarti ataupun nyanda ada ambisi ataupun nyanda mau, cuma dang pasrah begitu. Oh, dang, iyo, kasihan. Terserah jo mo jadi apa, tapi anak mo jadi apa, tu orang Intinya kata terserah. Ola, intinya katu, Ola, biar samua tu orang pemerintah so fasilitasi samua, kembali lagi ke orang tua. Orang tua kan penanggung jawab utama dari tu anak-anak. Toh, ngoni mau ngoni pe anak sehat, ngoni mau mencegah lebih baik daripada mengobati, maka ikuti depe proses toh, imunisasi tu anak, pigi cek kesehatan sebelum sakit. Kalau mo, Syul, ngana kira mo bawa Begitu. Anak-anak di sana, kong dia so fogado, kong dia mau cari-cari segala susu dengan lain sebagainya. Itu no. Padahal Lengkali tu orang tua tu jaga bikin pastiu tu babagitu. Ini boleh pasti. Mau bawa anak ke sana kamari. So begitu jadi orang tua. Bendeng ke sana kamari. Boleh, Ola, tetap ya, rupa ngana pe anak so tiga. Kalau ngana pastiu, bagaimana ngana pe anak paling so saki-saki skarang? Ya, Syul, rupa ini kan sehat-sehat samua. Lantaran apa? Kita pe posyandu sabla rumah. Oh, itu katu kang, betul. Jadi cuma pi taru kasana, sudah. Kalau semua dekat panggilan, nomor tiga. Iyo, ngana sudah so datang, panggilan, gitu. Baru tapi lari ke sebelah. Iyo, betul, toh? Betul, betul, mar no. Tu jauh dang. Asyule, abis ini mo ka puskesmas. Mo ke posyandu jo, mo ba, boleh, masih boleh imunisasi sto kita ini kang. Imunisasi apa? Imunisasi tetanus masih boleh sto kita. Mata jo, kang. Supaya tu mata so boleh lebe trang. Kita curiga dulu kita kacil ini tape lupa dong imunisasi di mata no. Kita lengkali tape mata ini jang bermasalah. Ini nya lengkap. Ini nya lengkap no. Itu no. Sampe so basar kamari no, tape mata. Apalagi kalau so nya, so lama nya lia doi, Ola, aduh, mata. Sudah, Ola, eta so mo pigi ka puskesmas kita. Napa tape mata so mulai gatal. So mulai gatal tape mata ini, Ola. Nanti baku dapa ulang. Pa mantri di sabla, kalau dia, dia boleh mo kase imunisasi pa ngana. Oh, iyo. Dia cuma imunisasi menghilangkan rasa nyeri, rasa-rasa dan sebagainya. Ada imunisasi menghilangkan kemiskinan ya. Oke dang, so mo pigi ne, Ola, makase banya ne samua pemirsa netizen. Mudah-mudahan bermanfaat. Ada yang udah maso atau nyanda? Nah, itu no apa ta so bilang. Nanti berikut jo ngoni boleh mo bergabung deng torang di Dego-Dego Karlota Pro 4. Yang mo bergabung, kalau dorang, torang pe topik apa, silakan. Mar karna ini skarang yang belum ada, nah, jadi torang so mo go dulu. So mo bawa kwa pa dia dulu dari dia kwa nintau jalang. Dadah. Oke, bagitu dang e, nanti baku dapa ulang.